Sü ampeu Alhou shekimthe ani, tipau vecheno ishi khitheni kingeno mkuktsü tsala lo. Ni jeja lo akükata uni. Yesu mina tikha nishiji u. Ishi ina hi agapumi, ena agalimi, apugela eyutimi khizangera. Kümtsü kapesna aloko ulo tsanya tsala hipau vecheno. Ka shifting na, pano nga tulin mani chaje ko. Ena o apkun ya sura je khem je ne ba. Pano, no, vile vile je ba. Pano. Ata klam vile. Ata se snom sabla. Lo wa jan no. Ko ma ba. Ak khabu khabu lo wa. Ya shi ba je ba no, Mister Hojvi. Hojvi yap tham. Hina ni khato, ni khato jmo miyo. Noi, pangep tava. Alo mo je khayo. Ah, my God. Ye ti mo na. Ah, ma. Sa ye ko shi so ko. Ayo. Class ma shi. Ah, smart ma shi na ya. Tulini ibe. Ba ko be jona shi sa na. Hina na sha ni wai. Ana ni ko lo la ga bi. Ashi, ashi la be bi la shi. Ashi la shi ba sai la. Yo, ai ko se. Ti le na. Ashi la shi ni wai. Ai, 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 hina mshishika. Hina mshisha, yo, wa tena na lai. Hina wa sho, hina na wa sha, yo. Wa tena na. Hina ro, yo. Awa shina pitai, oi. Oh, wa tena na, sa, sa, ba, sa. Aksi la, yo. Hina aksi ke, boy. Hina aksi sha, yo. Ah, kichik ke, ba, tumsa, ba, na, hala. Oh, ala ni, amu. Hila, ba, sa. Hadi, sa, da. Hina, rancho. Ami, sila, kita, la, jebi. Ai, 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 ai. He kümza khidana. Oh, ye, ye, ya la nya, yo. Ah, ha la khitam na hi we. Madam, kam. Da le la yo. Baba sha nya ko ne yo. Ai, la ni na baba sha ni yo. Ala ni mala. Oi, tulun ye ye, wana. Ila tala humana kina kusia pa kusia. Au bakhe. Hina tulin pata sani we. Ye, e cheshu ki. Akau ko hila. Au bakhe sina. Ishi atsala hipau lo, ni puni suna chini chini shighiu. Ni ni aje rau no kumai. Ikiu ni puni suna ina hu lo kishi kente shighi na. Atsala hipau ye ina caption shima. Ipu suna ni simi kufa ye pau ye ni affection jona ni ni kimja kwa ke ni. Kira uno no. Kahara mo. Azkutsu kimo. Ye khitini kini na mukutula ina, agapun, agalin. Ye na tsala hipau ichiru ne dina, akboshe. Eja Alhou no tokuritse, Alhou no ashazi tsibitse. Ishi kutuna ishi atsala he ashe, hipau no atsala ashe katse kutuna, ishi atsala hipau shora juno, Alhou shitiki. Ye na hili hi ishi, ni punglo. Takara tikimi, ye na kiri he apagala heba lo ngan kena. Ye ayang lo ha jela, niu ko ma ka bes na pada se. Ishi tala ye, tala ye. Ishi tala ye. Khakutono. Ipu, ipu, khakutono ichi shou. Hoi, hoi, hoi. Hoi, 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 hoi. Hoi, hoi, hoi. Ipu itokono. Ipu, ipu, itokono ichi shou. Ipu, ipu, itokono ichi shou. Hoi, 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 hoi. Hoi, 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 hoi. Hoi, hoi, hoi. Ipu bi hoi no ichi shou e. Hoi, hoi. Ipu, ipu bi hoi no ichi shou. Ipu, ipu bi hoi no ichi shou. Hoi, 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 hoi. Hoi, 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 hoi. Hoi, hoi, hoi. Hoi, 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 hoi. Ipu, ipu, bi kutono ichi shou. Ipu, ipu, bi kutono ichi shou. Hoi, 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 hoi. Hoi, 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 hoi. Hoi, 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 hoi. Hoi, hoi, hoi. Hoi, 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 hoi. Hoi, hoi, hoi. Ita keu ya, aghuno lo ita lo, keu shi khanai. Iza, iza ngo kho shan to ni tsamta. Ala, la, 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 la. Aghuno kya ba, kya ba. Ala, la, la, la. Kumo ba ki. Oh, tam shi. Tamam. Meeting sa ka tu mo. Ah, mi hok mai ku khanai. Ah, ku. Rok se be be. Hok to. Ita keu, ita keu no ba ku nje na. Sama ya, an tsuai tsa ve tsu. O, kim ha pe ve. Ngai le va, kim ha tsa tsu. Ikela ya. Sama ya. Nok ta jo la ki lo ngo ba. Ya, aku te lo ba. Ni. Ni. Ah, ka liu itoli. Nok la ma ke ba. Ki ta lo ba. Ku ba ke. Ye ki lo so so. Ni ta ka to. Ita lo skim ti. Ei, tsanani thono ba. Ishi tsanani tsa, no, isa ve lo. Ah, arkhushiru, arkhushiru. Oi, hoi, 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 no, hey. Shimna, oh, yes, nye. Ti shima, aki pin sa, kyo lo, ki ba sa ga lo. Aka, aka, lu, ni, ni, wai. Aka, aka, lu, ni, ni, wai. Ita ju, ita ju. Ita ju. Ni pulo no, ni sula no, kiptimi ya, aono lo, he, shinge lo, ni. Eti mo, akutsa ye, ba, tsakta. Eti mo, kiptimi ye, lo, aono lo. Ningu aghuno lo hei shiplo chena, itsa kyo kumo kemo kiptimi ya gali pa le ya gali pa, besenong kinye. Hei! Hina papur, hino awo kütsü le, hino aye kichi. Thank you. Ina uni pasü hela tla. Hikhosu. Jumbi hela ta ena. Ena. Ya ana tine je no kuno sa chanya akizma ya. Atoshi. Asha na pesa ke tholo khochi. Ya me le sine na ke no khono ngini. Oi, ang hoi to. Pa biye ze. Asha. Hikma khosnu. Ha ha. Eh, chibe. Oju. Chok chok le mpena ipe. Mama. Mama. Kaba. Ala, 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 ala. Noko mikan pija. Jila, jila. Ache. Ka. Ache, ache. Ache, ache. The great boss, Madam Market. Hey, Hey, happy to meet you.